Arwi erwàng shvngga tìyø lvmàng svng vtashìnøng we vnvm vchvngrì shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni rø vdu we pvlacè nònggùn lushø̀lv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà shø̀mtut shvngøtciq kèní tiqcé pvngwàciq vdùng taqkèní íe. Nikodemu, Yesu yv́ng dì ráì we, ngàí nà svng, nà nø angshv́r gáshì ràe, wvng nø vl bǿngà rvtnø, mènà tiqni, nv̀mbø̀ng nø ang wá mvyǿ yv́ng svng wa nø, angshaq nàí ètáò we ínìgø, kayv́ng kèní wa ráì we nvng kayv́ng svng wam we nø mèsháò. Pvlàcèí vgárshaq vsvng gǿ vrv̀m gø welòng døni íe a lòe. Nikodemuí ang svng yadv́ng pv̀n nø kadø wa bǿnlvdaq ni a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng, nà nø Israel dvcì kaq shvngøtshú tiq pè èí we yadv́ng pv̀n svng mèrà lò ma, ngàí kadø̀ng v̄lvtnøng, nøngmaqí nø sháì lùng shø̀ nìnø, yàngì lùng dang shvkse wáshàì we, nøngmaq shvkse kà svng namaqí mvnà tø̄washà, namaq svng ngàí rvgaq tø̀m taq írì shvnò nø dv́ng mèkv́mnøng nìnø, muqlàng taqlap nvng cìngrì shvnò nø téwa kadø lèkv́mnøng ni, muqlàng taqlapø vl yv́ng kèní lashì daqì we vsvng angcè pè wa mø̀í nìnø, muqlàng taqlap svng rvlv́ng lú nò we kagǿ gø màvl. Rvgaq mvgùng múng ø Moshií vbø̀ kang yà ngà dø tiqdvchá vsvng angcè pè gø wedøni kà ngò we vhǿm ràe. Pvwálv́m wani ang kaq kv́m vsvng í dv́ngte nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzv̀r lòng gvray ìshøt vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà